我们信耶稣的人哦， Niya misinciay ci Yis sama. 不管什么环境，我们要看到、看清楚。 Ano samaan to kora mi kamaro'an. Kamaro'an. 这是一种学习。 Itira haw pihatatanaman. 所以我们信耶稣的人都有耶稣基督在带领。 Ano samaan haw ira pikerid ni Yis sama kitanan. 没有什么让我们受悲哀的事情。 Awaay haw kararoman no mita. 所以我来到台湾哈， Tayni Taywan i, 觉得很舒服。 Itira haw mahemek faloco'. 文字都看得懂。 Sa mafana' ako to kora tilid. 昨天来，我台北的那个捷运，我比较容易坐。 Mika tayra ta Taypey sa. 虽然高雄就两条线，我还是要问人。 Tosaay kora lalan tini Kaosiyong, micayay sa. 本来林弟兄告诉我在火车站下。 Pasowal ni 林弟兄 a tira 火车站 mapolong sa. 我就偏偏在这什么，他那个几什么场啊，下车啊。 哦，什么几什么场？ 那个什么场去了，那个下车结果是黄色的。 Tiya kaliraway sa kira. 必须要在那个美丽岛下车。 Tira tiya 美丽岛 a mapolong. 还去再去转车这样哈。 Tira haw mi, 也是容易找。因为自己的文字、自己的文化。 Samaan haw mahapinangay kora tilid. 你在国外就不一样了。 Itira kaikok caka hatira. 但是我觉得神都一直在带领我们。 Kawrira haw ko harateng haw ira pikerid ni Yis sama. 所以弟兄姐妹， Salikaka, 我们 maemin. 大家都要一起努力。 Itira haw misa'icel kita maemin. 不管都遇到什么环境， Ano maan to ko matatikiray. 主耶稣永远爱我们的。 Ira sini'ada ni Yis sama. 因为他给我们的福音这么大。 Samaan haw, ta'akay ko pafeli ni Yis sama. 希望大家一直努力学习，一直学习学习。 Itira haw mihatatanam kita misa'icel. 真的，我在国外没有亲戚。 Tira i kaikok haw awaay ko salawinawina. 这是主耶稣特别给我的东西。 Onini haw tokopit pafeli ni Yis sama. 好，所以我能够从柬埔寨来做到越南去。 Itira haw nani tira Cimbucay a tayra tangasa itira. 当然我来这里呢，也去关心越南，嫁到这里的这些越南的这些朋友哈。 Itira haw mihay sini'ada to. 希望呢，回到越南去关心他们的家属。 Onini haw tayra Yenan haw miya to. 顺便呢，来去传福音给他们。 Itira haw patiko pangiha. 我们在座的弟兄姐妹， Salikaka maemin. 我们在前镇这里， Tini kita i 前镇. 有这么好的环境， Nga'ay koniya kamaro'an no mita. 我们要懂得感谢哦。 Mafana' kita mikansiya. 真的，我们这边吼，我们的人力啦，我们的财力的环境都是很好的。 Oniya haw 'icel anca haw, 'icel no 财力 no mita haw nga'ayay. 我们要知道，这神给我们的福气当中，懂得感恩，懂得感谢。 Oniya pafeli no Kawas a rihaday haw mafana' kita mikansiya. 如果我们看不清楚的话， Ano haw caka sapinang no mita i. 如果我们不懂的话， Ano mafokil kita. 弟兄姐妹， Salikaka. 一定要安静。 Itira haw kisamesen no mita. 为什么？ Mana sa, tira sa. 简单的一句话， Sa, kantangay kora sowal. 是魔鬼弄瞎了我们的心眼。 Samaan haw pohawan no akoma ko, 真的哦， mata no faloco' no mita. 那是我们传道人很辛苦的地方哦。 Onini haw kararoray no tintosiya a miharateng. 我当传道，我不怕苦。 Oniya tintosiya haw caka roray. 怎么做都 OK 的。 Ano samaan haw, OK. 我最累的就是讲了，信徒心里没有开窍。 Oniya haw, kararoray haw, sowal ko sinciya caka fana'. 如果信徒开窍的话， Ano mafana' ko sinciya i. 成长，这是我们最快乐的。 Oniya haw, malaholomahaday. 传福音是不苦的。 Oniya, tini patenak to ngiha no Kawas caka roray. 但是最苦的，我们讲这么多神恩典，他心里没有开窍，我回到家我会哭，会掉眼泪。 Kararorayan haw, hatini to ka pihakasiya, mafokil cingra haw, itira haw, mararom ko faloco'. 因为魔鬼蒙蔽了他的心， Samaan haw, mipohawan no akoma ko faloco'. 只有为他祷告。 Tiya haw, sama mitolon. 如果今天我们到现在呢，还不知道福音带给的好处是什么。 Ano anini, tangasa anini, mafokil kita to kanga'ayan no fokoing. 觉得信耶稣不快乐的话， Anca haw misinci ci Yis sama haw caka hemek sa. 那么神的声音在你心里呢，没有发生功效。 Oniya haw sowal no Kawas tini faloco' mita haw awaay to koka. 因为你听的人的话太多太多了。 Samaan haw adihay to matengil mita sowal tamdaw. 主耶稣啊，主耶稣的话， O sowal ni Yis sama i. 要放在心中。 Paroen i faloco'. 神的话， o sowal no Kawas. 有些东西要丢掉的。 O roma haw falahen. 我常常告诉弟兄姐妹， hatira ko sowal to 我常常告诉朋友， pasowal to widang. 为什么要有垃圾桶？ Mana ira kora palakawan? 就要丢垃圾的地方。 Pifalahan to lakaw. 会发臭的、会发酸的、会生虫的要丢掉。 O haw, 'angtohay, anca haw, ci faoay haw, falahen. 为什么要把人的话放在心中？ Mana paroen ko sowal no faloco'? 没有营养。 Awaay ko 营养. 为什么要放在心中？ Mana paroen i faloco'? 因为在我们心中太多人那种话语哦，所以我们不快乐。 Samaan haw adihay to ko sowal tamdaw faloco' mita, caka lipahak faloco'. 我们不要在乎那些。 Caka nga'ay hatira ko harateng. 我们要在乎有什么的，神的道理在我们心中吗？ Haratengen haw, iraay ko sowal no 我们要在乎我们今天的目标所走的路线正确对吗？合神的旨意吗？ O niya rakat mita haw matatodongay no faloco' no Kawas hakiya? 这样我们才走出去呀。 Itira haw nga'ay ko harakat. 这样主耶稣才把丰富的恩典给我们。 Itira haw adihay ko pafeli ni Yis sama a mikomi. 一个成长的人， Sama haw, lomahaday a tamdaw i, 他有办法，他就有办法把神的恩典分给别人了。 Itira haw mafana' a pafatis to mikomi to cima. 尤其我们前镇教会弟兄姐妹， o niya haw salikaka Cincin mami. 真的，我们的使命是什么？ O maan haw kora sime no mita? 在这里要把福音传给人家。 O niya fokoin haw patenaken. 所以我们得享福音以后，才可以分享福音啊。 Itira haw milayap kita to fokoin haw itira patenak. 像保罗一样啊， matiya ci Pawloan. 因为我得到这个福音的好处， samaan haw malayapay no kanga'ayan 所以说我就要 fokoin. 分享，分享，分享给人家。 Itira haw pafatisen ko cimacima a tamdaw. 这是我们的责任呐。 Onini haw sikining no mita. 所以因此呢，先去得享，去享受这个福音。 Itira haw milihaday to hatiniay a kanga'ay no fokoin. 其实没有什么秘诀， sama haw awaay ko sapat a 只要我们心已经准备好了， sama haw macumbi kora faloco' no mita i. 我们有一颗心要学习， itira haw ira kora micumbi a faloco'. 有一颗心要追求长进。 Itira haw ira kasalomahad haw no harateng. 神看到他就高兴了， maharateng no Kawas haw itira mahemek. 他就一直给你，一直给你，一直给你丰富啊。 Itira haw ira haw pa'icel no Kawas. 那不管我遇到什么事情， ano samaan to kora tikita 都没有什么可怕的。 Awaay ko katalawan. 我再讲一点点哈，因为我不常在这里哈。 Panayaran ko tada akasi. 人哈，什么时候断气不知道。 Tamdaw, ano hacowa marato ko sasela'an 但是我 sakafana'. 最近所看到的教会的， kawrira haw, anini haw saikingay manengay. 我看他断气的时候， ano manengneng mapirato no sasela'an no mira i. 是一直在挣扎。 Itira haw misa'oca'ocay. 嘿，挣扎没有用的。 Ano sa'oca'ocay awaay ko epoc. 我曾经也快要死。 O kako haw mamapatay to. 我有讲过，我什么时候来都忘记了哈。 我是今年3月13号差一点死掉。 O niya, anini a mihecaan 3 kac 13 nis, mangata mapatay sa kira. 我上一次什么时候来的？是之前吗？ 之后吧。 之后什么？那可能我又讲，但我再讲一次给大家听哈。我是要把我自己的经历告诉大家。 Onini haw mitaykingan mako konini. 因为我长久来哈，一直在运动。 Samaan haw, marariday a miunto. 所以说现在的体力比以前还要好。 Onini haw, o 'icel no tatirengan haw ikakaay. 现在健康比以前更好。 Onini haw, kingko haw ikakaay i itiya haw. 那么我的观念都是为了福音来， onini haw, 来去运动的。 Onini haw faloco' haw sapiunto haw, sakatini fokoin sa faloco'. 那一天3月13号刚好是星期六下午。 Onini haw i 3 kac 13 nis itiya haw sa, tangasa o ansokonici, 下午。 Maherek ko sa kira. 大概是6点。6 ko toki to. 然后我想说还去运动一下子，再来去访问。 O harateng haw miunto nga mi. 但是呢，观念就有偏差了。 Itira haw i harateng haw ato mararaway. 我陈万发， o kako ci Ceng Wangfa. 今年64岁。 64 say. 如果我再继续这样运动的话， ano haw, ya unto, onini a demak i. 嘿，到70岁还是这样健康。 Tahira i 70 haw hatini ako. 没有说为了福音的缘故哦。 Cowa ka haw. 奇怪，那一天就是这样想啊。 Hatira i koya faloco' itiya. 好，我先做暖身运动。 Itira haw mi 暖身 sa kira. 然后做，才要去快走。 Itira haw i ko haliki, mi 快走, haliki ko rakat. 那是最后一个动作。 O saikoray to a 动作 sa. 就是我要把我的脚提起来，放下来，这个右脚了。 Oya kawanan a o'o' a pacakaten. 我这样提起来，要这样，用阿美族话讲比较好啊。 提起来以后，你就 tekor 这样子啊。国语怎么讲 tekor？这样子哦。讲啊，国语啊。 Itira haw, 国语就不知道了。 好，反正 tekor 就是了哈。Tekor。扭就扭了。 就扭啊， ya o, 糟糕。 Tekoray sa kira. 一扭以后，马上呼吸很急促哦， itira, 呼吸困难哦。 Itira to, tatiih to koya sasela'an. 嘿，如果用阿美族话讲的话， ano no 'Amis kora sowal i, cecay, cecay sasela'an a. Cecay, cecay to kora sasela'an sa kira. 如果翻国语的时候呢，一粒一粒的呼吸啊。一粒一粒的呼吸 sa. 这样子啊。阿美族的这个有的翻译是的， cecay, cecay sasela'an，这个翻过来是一粒一粒的呼吸这样，其实叫奄奄一息了哈。 真是一粒一粒的呼吸哦。 Cecay cecay to kora sasela'an sa kira. 哇，快要死掉。Mamapatay to itiya. 整个黑暗了。Itira haw to'eman to kora pi'araw. 我知道说这是陈万发的末日。Itira haw maharateng haw, o saikoray to ni 陈万发. 但是我要告诉大家，asa, itira ko sowal. 那是我的祷告。 Ora haw tolon no mako. 很恳切，是真正的祷告。Ora haw so'elinay a inori. 那是真正的祷告啊。很诚心啊。Itira haw nani faloco'ay a inori sa kira. 平时可能是比较不够真啊。 Hatek haw. 那时候他真正的祷告，itira haw so'elinay a inori. 第一句话， O cecay sowal. 主啊，怜悯我。Kawas haw, sina'adan kako. 为了要荣耀你的名。Sapi'ikoaw to ngangan no miso i. 如果在教会门口死掉的，不能荣耀神的名啊。Ano itini i hekalay no kiwkay a mapatay haw, caay pi'ikoaw to ngangan no miso. 我那时 候很坚定，我没有倒下去。Itira haw caka telep itiya. 但是你怎么讲哦？还是很暗的，这本来是很亮的哦，还是很暗的。Itira haw ya pinengneng haw sato man sa kira. 那个呼吸还是一粒一粒。 Ya sasela'an itiya haw cecay to. 我就跑到洗手间，tayra haw i pinco itiya. 那个第一楼洗手间我从来没有坐过啊。Ora ikkay hananay a 洗手间 caho ka. 打电话 给我们的同灵帮助祷告。Itira haw patingwaan ko salikaka itiya. 我没有冲出去，门稍微打开，我没有告诉邻居啊，邻居没有信耶稣啊。Samaan haw, caka fawahan ko ya fawahan itiya. 邻居都叫邻居，他马上叫给关给关给关，这些传道快要死掉了这样子啊。 Ano pasowalen kora sa, tatihay no loma' haw itira haw ira to kiwkiwsiya sa kira. 感谢主。 Kansiya to Kawas. 大概过了半个小时以后，aikor no han cikan. 哎，恢复正常了。Itira haw nga'ay to kora sasela'an. 后来我再检讨，itira mikinto ko faloco'. 我的观念不对。Ora harateng ko mararaway. 怎么是只有靠运动我身体健康呢？ 是神给你的。Ora haw, o unto aca ha kingko ko tatirengan sa. O no Kawas konini. 那为什么外邦人可以这样讲？Oniya, o caay ka fana' to Kawas nga'ay to hatira. 有一个叫陈明洲，69岁。Oya, ira ko 69 sa ya. 陈明洲啊。陈明洲 ko ngangan nira. 我说陈大哥，你的身体是怎么保养的？ O, 陈大哥, samaanay kora miso tatirengan i, ya. 一天三包烟。 O cecay romi'ad haw toloay tafok to tamako sa. 那50年来从来没有在床上倒过一天。Oni haw, 50 haw caay ka, ya. 一天三包烟的。 Caka lato' kora 三包烟 sa. 耶稣没有修理他。 Samaan haw, caka siwlien ni Yis sama. 所以我的观念只有这样讲说，只要我好好这样运动的话，我70岁还是这么健康。 Ora harateng haw, ano hatini piunto haw, tahira 70岁 kingko sa. 那么现在我要讲的，anini sasowal. 临终的人可能就是这样。 Haw. 有的不是马上死的，ora roma tamdaw cowa ka tangsol sa mapatay. 应该是一粒一粒，然后呢，慢慢的停止了。 Asa haw, cecay kora sasela'an itira haw, terep sato. 这是我要告诉大家的。 Tini haw ko hasowal kita. 一定叫主啊，怜悯我。 Ama aw, rihaday Kawas. 不必讲很多，你不要说啊，我的孩子还小，我要去养孩子。 Wawa ko haw, kamangay haw. 哎呀，怎么样？不必讲那么多，他都知道的。Caka ay, Kawas. 主啊，怜悯我。Kawas aw haw, sinala rihaday Kawas. 为了荣耀你的名，onanay haw, pa'iko to ngangan miso. 一定要这样祷告。Hatini ko inori. 不要说我要在哪里，要在哪里。 Caka nga'ay haw, talacowa ko tayra. 不是这样的。Caka hatira. 靠主耶稣基督。Nini ki Yis sama-an. 这是我的一种体验。Onini haw, mitaykingan mako. 让大家知道，onanay mafana' kita. 在紧急困境当中，itini haw, tonia kingan sa. 像 保罗讲急难当中，itini haw, cinana, 只有求神怜悯，为了荣耀他的。Onanay haw, ira ko rihaday no Kawas haw, sapi'iko to Kawas. 主耶稣祝弟兄姐妹，onanay haw, ira ko. 希望大家都成长，onanay haw, lomahad kita. 目前的困境我们不要怕，onanay haw, nia tatikilaan mita haw, kangay kita. 但是我们一定要成长。Itira haw, lomahad kita. 告诉主耶稣，ka pasoan ci. 我要做你快乐的儿女。Oya haw, makay aw, ano miso kako. 告诉主耶稣，pakapasoan ci Yis sama. 我要 忠心的服侍你。Itira haw, mara saroco' ko faloco' no mako a tadama to mako miso. 主耶稣就很高兴了。Itira haw, sama. 主耶稣就大大祝给我们，itira haw, misikofoko no Kawas. 愿神的生命赐给我们生命丰丰富富。 Onanay haw, ira ko rihaday a 'orip no Yis sama. 我们来唱赞美诗237首。Sanpika 237. 237。